Oi, nuxma ñacüna, amigo ñacüna rü moẽ na curitiñorata ña video rü. Poxa vida, ñacüna, muito artista mesmo, né? Artista, que aqui vai, ñacüna, curitiñorata wüxi artista, né? Nawa cantor, ñacüna rü. Taxuma chicüraxü̃ ñacüna. Mexẽchi perü wiyae ñacüna. Ñuxãcü wetacü artista nüxü̃ cupatawa, chirü ñuxã taxumaxã tueca yega ñexa. Ngẽma nüxü̃ chacuaxü̃ na changuxẽẽtü erü yexeraãchi. Ngechaü̃ãchi chicüraxü̃ naxca̱x ñaã perü wiyae curitiñorarü ñacüna, marü chixü̃. Mexẽchi taxuxü̃ yexeraãcü Tupana perü ngü̃xẽẽ, yexeraãcü talento pexna naxã. Marü chixü̃ yexeraãcü talento, mais conhecimento pexna naxãcü, marü chixü̃. Ya Tupana ya guxü̃étüwa ngẽxmacü. Ega pexü̃ charümoxẽ. Ñacüna, amigo, pexna charümoxẽ rü. Chama rü chaueneẽ Jeckson Rosindo ñacüna, evangélico chixĩ ñacüna. Nawa chaxũãxü̃ne chorü igreja rü Assembleia de Deus nixĩ ñacüna, marü chixü̃. Nuã comunidade Vendavalwa. Marü chixü̃. Ngẽmaca̱x chaagradece taxacüma ñacüna Tupana ñacüna rü ngunexü̃ i mexü̃ rü ta̱xca̱x nangónexẽẽ rü tüxü̃ nachütaxẽẽ rü nai taunecüwa tüxü̃ nangugüxü̃. Rü ira i cua̱xacü choxna naxãxü̃maã ta alunogütanüwa changẽxma i taunecü ñacüna rü. Moẽchi naxca̱x curü wiyae ñacüna rü, namexẽchi tawa ñacüna rü, wüxi ngunexü̃ ta Tupana ñacüna rü, ngü̃xẽẽ tamoxẽ ñacüna rü, mexü̃ ñacüna, marü chixü̃. Rü curü ãcü, curü chave nuã namuãcü Pix arü ñacüna nuã chorüwa. Ega ñuxre choxü̃ ta pegu rü. Wüxi ñacüna, ngẽma tüxü̃ chamu ñuxre i ñacüna, marü chixü̃. Ngẽma tüxü̃ chamu wüxi ñacüna. Ya ta ngẽxma rü choxü̃ ta ñacüna. Marü chixü̃. Ñaã marü amigo ñacüna, moẽchi ñacüna rü ñaã. Chorü audio. Moẽchi naxca̱x curitiñora. Yexeraãcü cori nüxna naxca̱x cua̱x ñacüna. Oi, professor, nuxma ñacüna, cuxü̃ charümoxẽ, moxẽchi cuxna naxca̱x curü dexa rü marü chanaxĩnü ñacüna, ñu̱xmachi chorü esposa cuxna naxca̱x moxẽ na cumuxü̃ ñacüna rü ngẽxgumarü ta ñaã chorü irmão ñacüna, na participa ta ñaã música cuxna wüxi taxü̃ i taãẽ ñacüna naxca̱x i ñuxre i curü alunogü ñacüna, moxẽchi naxca̱x curü alunogü rü wüxi i taxü̃ i apoio toxna naxãgüxü̃ ta ñacüna naxca̱x i torü músicagü i nüma toxü̃ naxü̃xẽẽ ta, norü letraca̱x, bexna curü letra yica̱x rü chataãẽ rü taãẽãcü tanayauxgü ñacüna rü ngẽmaãcü nagu taguchaãẽgü ñacüna rü cuxü̃ ta tarümoxẽgü ñu̱xma ñacüna rü taxacüma nuã tangẽxmagü na ngẽãcü tataãẽgüxü̃ ñacüna cumaã rü namaã ta i ñuxre i curü alunogü rü ñu̱xmachi ñuxre i autoridadegü ta namaã pexna wüxi i taãẽ ñacüna rü pexü̃ narümoxẽ ta ta ñaã chaueneẽgü ta pexü̃ narümoxẽ ta ta ñaã chorü esposa ñacüna rü nuxma ñacü, professor Ismael ñacüna rü cuxü̃ charümoxẽchi ñacü. Rü marü tanaxü ñacü rü ngẽma nuã cumuxü̃, toxca̱x nuã cumuxü̃. Rü marü nüxẽma rü cori nawa̱xẽcü rü meã, meã ínanguxchi toxü̃. Cüna ngenagü namaã i curü alunogü. Yima nawa cungẽxmane ya ngúepata rü namaã napora yexeraãcü rü yexeraãcü ya ngengeãma educação rü ta̱cü ta quixĩ nawa ta wüxi i ngunegu rü yexerawa ta cungu cuwe Tupana ta cuxna naxã yexeraãcü cua̱x ñu̱xma toxna rü wüxi ngu rü Wüxi ãẽ̱xgaxü̃ i taxü̃ ta quixĩxü̃. Ngẽxguma ngẽmaca̱x cuxü̃ charümoxẽchi írarüwa nüma cori naxwa̱xecü ta tamaxü̃cü i togü tarütagüxü̃ taux erü ñaã íraxü̃ i cori Tupana toxü̃ na cua̱xẽẽxü̃ rü íra tama ne cori Tupana toxna naxãxü̃ na cuxü̃ tarüngü̃xẽẽxü̃ na toxna cuxuxü̃. Nacü cuxü̃ tarüngü̃xẽẽgüxü̃ marü nawa i ngẽma cuma tomaã nüxü̃ quixuxãcüxü̃ na marü nanguxü̃ rü marü chayanguxü̃. Ngẽma nixĩ ñacü cuxü̃ namaxã charümoxẽãchixü̃, moxẽxü̃chi ñacü. Ngẽxguma ta namaxã cuxü̃ charümoxẽ, professor, moxẽxü̃chi. Marü cüna professor, marü ngẽma nixĩ cuxü̃ namaxã tarümoxẽgüxü̃ rü ngẽma nixĩ cuxü̃ namaxã narümoxẽ ñaã chaueneẽ ñacüna nongẽxmaxü̃, naẽ́ga rü Ezio nixĩ cüna, nüxĩ rü wüxi Tupanaca̱x wiyaexü̃ nixĩ ñacüna, charü ngẽxgumarüü̃ chi mesma coisa, Tupanaca̱x wiyaexü̃ ta chixĩ ñacüna, ngẽxgumarüü̃ ta chorü esposa ñacüna, rü Tupanaca̱x wiyaexü̃ ta nixĩ ñacüna, rü ngẽma nixĩ pexna namaxã charümoxẽãchi ñacüna, ñuxre ngẽma rü daunagüxe ta ñu̱xmachi professor ta ñacüna, aurima tacü cuma chataãẽxü̃chi ñacüna, rü moxẽ naxca̱x ñuxre tagürachi alguém te precisa cüraü̃ ngẽma na ñu̱xma professorüxü̃ toxü̃ tamuxgü na cama wüxi mexü̃ ta yiĩxü̃ rü ngẽma tüxü̃́ tanaxü ta i música i ngẽma erü tüma tanaxwa̱xexü̃ãcü ta ixĩxü̃ i ngẽmaxü̃. Tama na fácilxü̃ãcü caẽ rü wüxi música na cuxü rü tauma na fácil ñacüna i dança cultural ixĩxü̃ choxü̃́ i chama erü charü wüxi evangélico ixĩxü̃ ta duü̃xü̃ ta chixĩ ñacüna, rü moxẽ naxca̱x notürü Tupana choxü̃́ nangechaü̃ na notürü tama nagu chaxõ ñaã guxü̃ma i ñaã naãnewa i nüxü̃ idaxu i taãẽgü i tomachigü notürü nagu chayaxõ ya Tupana rü tama nawe charüxũ ngẽma guxü̃ma i nawa ingẽxmagüxü̃ ñaã naãneãrü i taãẽ ñacüna notürü tümaca̱x chanaxü ñuxre ya educaçãowa ngẽxmagüxe ñacüna, apuxü̃ãtagü i yaetanü moxẽ tümaca̱x cua̱x. Marü nixĩ cüna professor, ñu̱xma rü nüxĩ tarü cuxna narümoxẽãchi ñacüna ñaã chorü esposa norü naxca̱x moxẽ na cuxü̃ ta ñacüna. Oi, numaẽ professor Ismael, ca cuxü̃ charümoxẽãchi ñaã rü pa̱xmawa cüna, moxẽchi naxca̱x i pa norü pa alu ngeque aũchuxü̃ na cumuxü̃ toxca̱x ta mexẽchi ta wüxi ñacü. Nacü ñaã curü letra ta wüxi mexẽchi ta wüxi curü letra ñaã, no ẽcha wüxü̃pa rü narü moxẽchi ca̱x naxca̱x ngẽma curü dexa wüxi toxca̱x na cumuxü̃ cüna, toxca̱x na cumuxü̃ rü wüxi mexü̃ rü ca̱x tauma na chixexü̃. Moxẽchi ca̱x ngẽxguma ta na cuxü̃ charümoxẽãchi. Magu narümoxẽ cüna professor, rü tataãẽgüxü̃chi ñaã momentowa ñacüna rü moxẽchi naxca̱x curü dexa cüna rü aurima toxü̃ taãẽ rü toxü̃ poraxẽẽxü̃ ta ñacüna rü ngẽxgumarüü̃ wüxichigü jovemgü na precisa autoridadegü ngẽma erü na poraxẽẽxü̃ ñu̱xma professor Ismaelrüü̃ ñacüna, erü ngẽxguma ta nixĩ i muẽtanüxü̃ i yixemagü rü yigü i cuxnagüetanüxü̃, erü yixemagü rü wüxichigü rü ca̱xcugurüü̃ tixĩ toxü̃ gegarü ñacüna, rü moxẽgüchi chaueneẽgü pexnagüarü moxẽ chi ya torügütanüxü̃. Yu, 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 yu. Ngõmachigü, yamachigü, ngõmachigü. Wüxi i tica̱xãchi tanüxü̃ nawa i ñaã tórü ute.